Бур ӵукнаен! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Сарапул котыртӥ лэсьтоно сюреслэн дуныз ньыль миллиард манет пала. Проект дась луыны кулэ ар пумын, вераз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Тодматскиз Кам но Буй шур вамен выж лэсьтон ужъёслэн мынэменызы со. Мынӥсь ужъёслы тӧро умой дунъет сётӥз. Нуналлы быдэ выж лэсьтонэ 150 пала техника куто. Кам вамен выж лэсьтэмын луыны кулэ куарусён толэзьлы. Александр Соловьёв вераз на Сарапулын улӥсьёслэн сюресэн герӟаськем ӝожтӥськонъёссы сярысь. Элькунлэн тӧроез пусйиз, чидано. Нырысь ик Тарасово черкогурт дорысен Костино сюресэз лэсьтоно. Со 29 иськем. Кулэ луоз куинь миллиард манет. Собере выльдэмын луоз Ижевск — Сарапул трасса. Со эшшо куинь миллиард манет. Та пумысен федерал центрен вераськемын ни. Бӧрысь Сарапул котыртӥ мынӥсь сюресэз лэсьтон борды кутсконо, валэктӥз Александр Соловьёв. Кышкыт, секыт но огдыре туж сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын туннэ Дэбес черкогуртысь одӥгаз трос квартираем юртын. Татысь бакчазы пыр кырсь вуослэн шур ӧръяськиз, кырсь вуослэсь шур. Пож ву эмъюртысь лыктэ, нош бӧрысь Чупчие ваське. Роман Вагинов азьланьтоз рос-прос. Та юртын улӥсьёслэсь корка котырзэс но, бакчазэс но синмаськымон шуыны кыл уг берытскы. Кӧня ке ар ини тани та убоос вискытӥ шур бызе. Ваське со вылысь юртъёсысь но эмъюртлэн инфекци ёзэтысьтыз. Гужем но, толалтэ но зын но кырсь вӧлме, вера татын улӥсь Ирина Опарина. Колодец отын тырме, и со чисто бызе. Бакча кузя. Бакча кузя. Отын ми мерттӥськом кубиста но, морковь но, ну, всякая мелочь, картошка, кустарникъёс отын, и чисто сое ми сииськом тани кӧня ини, ну, годков тямыс. Пож вуэз сузясь ёзэтъёс ог тямыс ар пала уг ни ужало. Озьы кырсь шуръёс шонерак Чупчие но сюро, шуо татын улӥсьёс. Туэ тросэз бакчазылэсь, узы-боры, картошка будэтонлэсь куштӥськоно кариськизы. Кышкало нылпиослэн тазалыксы понна. Ну, кызьы ук со милем мешатьтэ, туж ик со мешатьтэ милем. Маин мешатьтэ? Ну, отысь зын лыктэ, пиналъёс ветло отӥ. Бакчамес мерттыны, сиыны, кустарникъёсмы чисто ӵужекто. Быризы ни-а? Быризы ни тросэз. Юртсы но вуж, куашкан калэ вуэмын. Чапак таӵе коркаосысь улӥсьёсты нырысь радын выль квартираосы поттоно. Югдурез ӟеч тодо интыысь кивалтӥсьёс, озьы ик кат радлыкез утись ёзэтъёс но. 2013-тӥ арын прокуратура юрттэмен суд но вал. Суд ужпумез тупатыны косса пуктэт кутӥз, но югдур туннэ но ӧз на воштӥськы. Устал говорить, устал обращаться. Отписки, отписки, отписки. Ну и получил отписку последнюю от Министерства природных ресурсов. Якобы 29 марта, якобы 29 марта они сюда, значит, приезжали с проверкой, подписывает господин Кокорин, замминистра. Вот. Но не смогли найти этот коллектор, факт не подтвердился. Но Дэбесын улӥсьёс кизэс лэзьыны уг ик малпало, нюръяськозы азьланяз но. Туннэ вань ужкагазъёсты инкуазез утёнъя Россиысь министрлы Сергей Донскойлы келязы, ыстӥзы интернет пыр вазиськон но. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сарапулын улӥсь 15 аресъем пияш чугун сюрес вылын кабель борды кырмиськиз. Бадӟым токлэсь пияшлэн 50 процентэз мугорыз сутскиз. Та учыръя эскерон мынэ. Кунпуш ужъёсъя министерствоын иворто: пияш поезд-цистерна вылэ тубе вылэм. Усемезлэсь кышкаса, дыкужым нуись кабель борды кутӥськем. Али пияш больницаын. Нош полициын пусъё: чугун сюресъёс вылын йыртэман шудон учыръёс котьку сямен урод йылпумъясько. Соин анай-атайёслы чаклано пиналъёслэсь кытын луэмзэс, валэктоно таӵе интыослэсь улонлы кышкытлык ваемзы сярысь. Матэктӥсь арняе семьялэн калык куспо нуналэз. Солы сӥзьыса та нуналъёсы шаерысьтымы каръёсын но ёросъёсын пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо. «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськон удмурт семьяосын ужез тужгес валтӥсь удысъёсыз пӧлы пыртэ, сое ар ӵоже ялан нуэ. Солэн ёзчиосыз удмурт семьяосын ужанъя программа кылдытыны ӵекто. Чакламзыя, отын пӧртэм ӧръёсыз луыны кулэ. Соос пӧлын удмурт семьяе удмурт кылэз берыктон уж нимысьтыз висъямын луыны кулэ. Та программаез мукет мерлыко огазеяськонъёсын, удмурт мерлыко огазеяськонъёсын ӵош лэсьтыны кулэ луоз, шуом, но пӧртэм министерствоосын, шуом, йӧскалык политика министерствоен ӵош, ну, тани берло дыре кусып тупатӥм ни шуыны луоз, семьяя но демография югдуръя министерствоен. Туннэ Удмуртиын выльысь «Вунонтэм полк» ортчоз. Таяз радэ сое элькунысь писательёс радъяло. Люкаськемъёс шаерысьтымы Быдӟым оже пыриськем гожъяськисьёслэн туспуктэмъёсынызы урамтӥ ортчозы. Соин ик огъя Россия акцилэн нимыз но кӧня ке воштӥськемын. Сое нимазы «Удмурт писательёслэн вунонтэм полксы». Нош тодэ вайыны но, данъяськыны но вань кин сярысь. Кылсярысь, Михаил Петров, бадӟым таланто гожъяськись, Быдӟым ож аръёсы Москваысен Кёнигсбергозь вуиз. Николай Байтеряковлэн сюлэмез позыртӥсь кылбур чуръёсыз но войнаын кисьмамын. Та тодмо кылбурчи «За отвагу» медален но «Красная звезда» орденэн пусъемын. Ялэм акцие шаерын вань улӥсьёсты пыриськыны ӧтё, ивортонъёсын юрттыны, кылбуръёсын видео ыстыны. Шаерамы улӥсьёс, спутник телевидениез учкисьёс, ӵемысь ӝож мылкыдзэс кисьто: «Мынам Удмуртие» телеканалэз шедьтыны уг быгатӥськы шуыса. Оскон вань, азьланьын соослы юрттэт луоз. Оштолэзьлэн пумаз Кун Думае катӵектос вуиз. Соя ивор вӧлмытон ёзъёс но связь сярысь законъёсы воштонъёс пыртыны чакламын. Огъя телеканалъёсын пакетэ улос каналъёсты пыртыны ӵектэмын. Улосъёсын телевещаниез азинтонлы сӥзем ужкагазэз дасянлэн кичӧлтӥсьёсыз пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн директорез Марина Городилова, Россиысь телерадиовещательёслэн йӧскалык ассоциацизылэн правлениезлэн ёзчиез. Ужкагазын пусъемын, улос каналъёслы нимаз 21-тӥ кнопкаез висъяно. Соку субъектъёсын улӥсьёслэсь тырмыт ивор басьтон ласянь куронъёссэс ӟеч быдэсъяны луоз. Озьы ик соизлэсь яке таизлэсь калыклэсь кылзэ, лулчеберетсэ, сям-йылолъёссэ азинтыны ватсаса луонлык кылдоз, вера Марина Городилова. «Мынам Удмуртие» телеканал ӟуч кылын телеадӟытонъёс бордын ужам сяна, удмурт но бигер программаос кылдытон бордын но рос-прос тырше. Балезино ёросысь Люк черкогуртын ужась турмаршрутлэн тужгес но тунсыко люкетэз — со школаысь мастерской. Маин со паймытыны быгатэ, вералоз Светлана Добрякова. Мельник усьтылӥз тани затворзэ, тазьы ву прудысь кошкыны ӧдъялляз татӥ и бергатыны ӧдъялляз кӧез. Кӧ уже юэз пызь лэсьтэ вал ни. Та Балезино ёросысь Люк черкогуртлэн улонысьтыз вашкала люкетэз. Люк шур вылын интыяськем вуко доры трос кыткем валъёс люкасько вылэм. Тазьы гуртсылэсь историзэ улӟытыны выризы ужлы дышетӥсь Алексей Волков валэктэм улсын школаын дышетскисьёс. Та композиция тунсыко ужъёс пӧлысь пичи люкетэз гинэ. Уз на женьга. Соос потӥз ужаны удвое. Та ӟуган нырысетӥ тротуаръёс ик. Таиз позгон, таиз сэтызэ. Нош кутскиз ваньмыз ог 50 ар талэсь азьло. Егит дышетӥсь Алексей Волков радиотехникая кружок нуыны кутскиз. Но пиналъёслэн мылкыдзы лапказ лавкаосын асьсэос ветлӥсь шудонъёс потыны кутскем бере. Но зэмос фантазёръёсты мукет малпанъёс бугыръяны кутскизы. Озьы оген-кыкен кылдӥзы аспӧртэм возьматонъёс. Малпанме шараясько, пиналъёс лэсьто, шуэ люкысь конструктор. Огнын сое малпаны но кызьы уг лу, кӧня ке чакласькод ачид. Собере пиналъёсын мар ке вераськод, лэсьтом тазь, и тӥни пӧрме укше мар ке, мар ке. Собере кудзэ-огзэ тани таӵеосты лэсьтыны вазьылоно луэ улэм калыклы, мӧйыослы. Владислав Владыкин Алексей Александрович доры покчи классъёсын дышетскыкуз ик ветлыны ӧдъяз. Первый гна техникае вал со, комбайн ветлыса, на ачиз донгса нуко, со жаткаосын марин бергал вал. Сэре собере мон трактор лэсьтылӥ. Сэре КамАЗ кык пӧртэм лэсьтылӥ. Нош али ужало тани та вездеход бордын, со мувӧй поттӥсьёслы чакламын. Со понна котькыӵе сюресъёс вормымон. Таӵе машина улонын кылдытэмын ӧвӧл на. Али со пультэн ветлэ, азьпалан, оло, шудон машина вылысь зэмосэз но кылдытэмын луоз. Питранэз азьлань мынэ, сэре тӥз азьпалзэ ӝутэ. Сэре азьлань мыноку потэ со, сэре тазэ ӝутко, тӥз лэзе азьпалзэ. Сэре берлань. Таин быдӟым конструкторъёс но тунсыко конструкциос Люкын ӧз быре, соос йыло гинэ. Мон лэсьтӥсько машинка, со мынам луоз гоночный болид. Мон сое сётӥсько братэлы. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.